Marhaha maranggi, pomparan ni Ompu Sutan Silubil, sabalagata na bulun. Songon i manang na tampak. Masiida pamoruonta dohot pamoruonta tulus. Songon i manang di hamuna anggi doli nami Silalahi dohot dongan saboltok nami Sitompul asa saluhutna manita. Songon i manang di hamuna pamoruon nami dohot simatua ni boru Bagariang. Di sihambirang nami ma hamuna boru. Songon i manang di hamuna raja dongan sahuta nami. Pemaita sahundulan raja nami raja ni huta. Lumobi manang di hamuna saluhutna hulahula nami. Hulahula nami raja i Pasaribu, di siamun nami ma hamuna tulang. Tulang nami Siahaan, bona tulang Siahaan, bona ni ari nami Siahaan, di siamun nami ma hamuna tulang. Songon i manang tulang mangihut nami Sihite, di siamun nami ma hamuna tulang. Tulang rorobot nami Nainggolan, Lumban Raja, di siamun nami ma hamuna tulang. Hulahula na marhaha maranggi, Siahaan, Manullang, Siagian, di siamun nami ma hamuna raja nami. Laos songon i manang di hamuna hulahula nami hulahula naposo. Sihombing, Pasaribu, Sihombing. Tong ma di siamun nami ma hamuna raja nami. Jadi songon i ma. Olo, marhata sinamot. Santabi godang ma di hamuna tulang nami raja i Sitorus. Molo di apala tingki on. Ini lagi kemarin. Untuk ngemi di na gabe na tulang. Masa jual ma hamuna te. Mauliate ma. Jadi songon i manang di hamuna raja dongan sahuta nami. Nian, molo biasana sai jolo ninangnang do asa ninungnung, sai jolo marsipanganon do asa marpanungkun. Jadi nuaeng mangido panuturion ma hami tu hamuna raja dongan sahuta nami. Didok natuatua raja nami, sada tinembak dua na hona. Laos ketepatan ma nuaeng dua hali boan ma nuaeng ulaon on. Na tamba bilangan di hami marga Tampubolon, laos dohot ma dohot marhata sinamot. Alani i asa mangido panuturion ma hami tu hamuna raja dongan sahuta nami. Ba raja nami raja ni huta, asa tuturi hamu hami, jumolo ma ulahononta na mangabingkon, manang na tamba bilangan di hami, asa taulahon annon na marhata sinamot. Sungguh di masa kami. Gabe ma, gabe ma jala horas di hamuna dongan sahuta nami. Berapa tangan? Langsung dipasangap hamu hami. Ima raja ni dongan sahuta muna. Baik, hata muna ma pakai Tuhan, raja ni dongan sahuta. Uruhan i ma pangidoan. Sama mangalami. Tapi persina berbeda-beda. Alai i ma jo taulahon. Jadi songon i ma pangidoan nami dari raja dongan sahuta. Kata pun pada aku itu berada. Gabe jala horas. Nasida tutu denggan di hita, di na marulaon di bagasmuna. Tamba di hamuna bilangan Tampubolon. Sian HPB Raja Baradaton na di huta on. Las do tong roha nami. Memang molo di gokhon ni hamuna suhut tu hami sian Raja Baradaton, di na mangabingkon do. Ai las roha tong begeon sai. Sada tinembak dua hona. Sekaligus hape borumuna naeng pahutaonmuna. Marga Sitorus. Jadi asa tarsingkop-singkop i do roha nian. Didok hamuna ke hasuhuton jolo ninangnang. Di na hamuna angka di sipanganon na pinatupa ni hasuhuton nang di hamuna boru na boru na tingkat i. Alai sada-sada ma jo. Itu jelas-jelas ma jo di babingkon. Hami pe annon di pasahutaon pe annon di boru hami annon borumu. Anggo dang do jo di babingkon sai marsipanganon hita annon rarat. Anggo sipanganon on molo di bahen mangan, adong annon botari sahali mangan ma tong. Songon i pangidoan nami, sintulo pilo lima hami. Mauliate ma di hamuna raja dongan sahuta nami, na manuturi hami. Songon i ma di hamuna hulahula nami raja Pasaribu, di hamuna raja nami. Jadi, mauliate ma di hamu amang boru nami marga Tampubolon. Memang i do kosna. Alana na tamba ma bilangan ni ibebere nami apala sadari on. Jadi, ala i do naeng na parjolo naeng sihataonta. Justru na tamba i ma bilangan ni ibebere nami, makana marhata sinamot dipatupa marga Sitorus, apala tingki on. Jadi, pas do songon na nidok ni natuatua, jolo on ma jo tapasingkop. Mauliate amang boru. Tulang nami Siahaan. Mauliate ma amang boru. Memang molo di ulaon na songon on, kebetulan suka tak rumah pangaru. Jadi, buru bela tarima songon rumah pangaru. Jadi, mulana jolo abingkon ma amang boru nami Tampubolon. Jadi, abingkon na di dalan nasida. Dina i simandang muse boru ni Bambu, di tonga-tonga. Elo, bo benda mana lagi. Lu benda uli na mangkatai, coba datang kita di dekat dua orang. Isi mandang kita na mangkatai. Pasti sama dari dia itu diri. Itu apa dari tadi kau tak kubur, malah kau dia betul. Lah isi mandang betul dan tidak. Kapan? Soalnya masih ada boleh. Laos i ma sada hata ma dohot bona ni ari Siahaan ate tulang. Tulang mangihut nami Sihite. Tulang rorobot Nainggolan. Gabe jala horas. Songon i ma nang hulahula na marhahamaranggi, siahaan Manullang, Siagian. Gabe jala horas ma amangboru. Suang songon i ma nang di hamuna hulahula nami, hulahula naposo, Sihombing, Pasaribu, Sihombing. Gabe jala horas. Jadi, di na laho mangulahon pabingkon ma nuaeng, na gabe tamba bilangan tu hami. Bah, songon dia ma cara mangulahonna, raja nami, raja ni huta. Ajari hamu hami. Langsung nama. Jadi, gabe jala horas. Jadi, las i do denggan na hinaholina. Boi songon na didokkon ni Saparagaton, saulaon na suhuton, sajolo ni sise, inna. Jadi, maksudna disi ada dua ulaon on, versi on, annon ma di tempat, inna ma di sise. I do maksudna disebut hurasa, justru hurasa ate. Dang, tarsongon. Manang jolo masisisean do hita, molo jolo diulahon do, disebut hita biasa masisisean hita. Alana songon on, raja nami. Di na pabingkon, hamu manise hami. Di na marhata sinamot, hamu manise tondong na ro. Boha i manise annon. I do. Gabe jala horas. Jadi, tarsongon on, angka asing-asing do versi ate, ada tabuat na dumenggan di sana, tua-tua, asa sihiki sing dumenggan inna di pinipit na dumenggan. Jadi, molo tondongmu do didokkon hamuna gabe siseon nami dison, halani na mamboan las ni roha do nasida. Dohot mangalap sangap di hamuna hulahula na Tampubolon. Na jelas, boru on nuaeng boru ni raja do on. Raja ni dongan sahuta do manaksihon molo dipabingkon. Tu ise siseon nami tu halani. Jadi, annon pe tung di paniseon i, na gabe annon di marhata sinamot on, adong siseon nami. Cuma annon paling na tua-tua di huta na manise tu tulangmuna dohot tu hulahulamuna Pasaribu, i do siseon raja dongan sahuta. Jadi, anggo tu Sitorus na, annon na naeng manise. Na naeng parumaen nasida do. Cuma sebagai saksi do nuaeng dison na tua-tua di huta dohot tulangmuna dohot na lomo i tu Pasaribu. Tarsongon on di hamuna raja dongan sahuta nami. Tidak pernah berkat kami ingat Tuhan di paniseon. Dung sidung nang hona pabingkon, nidok tu masih betul di, baru mangkatai ma hita, manise ma hamu tu hami, Tampubolon. I do, i do, asa i do. I do kan? I do, molo tong manise. Gabe sandongan i, masipanganon ma hita, baru kan manise ma hamu tu tondong nami na ro tongan nang. Oh, atas nama. I do kan? I do, i do. I do maksudku. Olo, dan di na laho kau tahu. I do tu hita berarti dua hali manise. I do, jadi, bah, ise ma bagi tu Tuhan. Hal itu loh. Sonari, berdiri aja dulu. Hak ma hita na mangkatai. Jadi songon i ma di hamuna na tua-tua ni huta nami. Alana hubuat hami sian hami. Alana i mangkatai ma hita dohot hulahula, raja ni hulahula, raja Tampubolon. Sai na hulahula ni hulahula nami dison dohot raja ni huta, ni dongan sahuta, raja tua-tua, na hulahula nami on. Ya, siap nami ma molo jadi huta, hutu jadi. Jadi di waktu annon hamu do raja ni huta mangalusi bagas taba raja ni huta. Gabe jala horas ma, matorangan na dikasih hamuna. Mauliate ma, yang udah horas tangan. Hamu do, asa ini, saya dari sini dulu, ini kak, mulai nonton, mulai masa di kak, las doa. Homai, nang dok nang, mula pada di Sion, kami dongan sahutamuna, ini merasa rohangan, karena pertempatan dengan mata ini, mata di roton, kalau kamu mangalusi, mata di belakang, nah, kami mangalusi, kami, nah, tercekam, kalau sahabat. Jadi, ini horas, kalau ada yang di hamuna, raja ni huta nami, dan juga. Raja ni boru nami, amangboru nami, bere ni bere, na hubuat hami sian hami. Tarlumobi na hudapot hami na di huta on, sian tulang nami, amangboru. Seperti sama ni boru nami na. Gabe jala horas. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, santabi ma, ate, santabi godang ma di hamuna pasangan nami, di hamuna nami, raja i Tampubolon. Songon i ma nang hulahula ni hulahula nami. Santabi godang ma di hamuna raja nami. Songon i ma tarlumobi raja ni huta nami. I ma na dongan sahuta ni hulahula nami on. Jadi, parjolo, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna hulahula nami. Las rohamuna. Manjangkon hami, na ro hami di bagas on. Jadi hami pe di bagasan las ni roha do mandapothon hamu. Asa songon on ma raja nami, langsung hatai na na mangido pangidoan do hami, pangajarion sian hamu na di roha nami. Songon dia ma na masa di hita on, songon i do tong ihuthonon nami, alai adong do konsepna di bagas roha songon on.